Hello, ཚང་མ་ལོ། ཨ་ནི་ད་ང་ཚོ་ནི། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་ད་ཆང་ས་ཞིག་ལ་འགྲོ་ཡོད་ར། ཨ་ནི་ཆང་ས་སུ་ག་རེ་ལབ་ན། husband གི། क्या लगता है? husband གི་སྲུ་མོ་གི། སྲུ་མོ་ད་མ་རེད་ད། ང་ཚོ་གི་པ་ལགས་གི daddy ཡོད། daddy གི་སྤུན་ཀྱག་ཆུང་ཤོས་མོ་གཅིག་རེད། འོ་འདི་གི་བུ་གི་ཆང་ས་རེད། ར། ཨ་ནི་འོ་འདིར་འགྲོ་ཡོད། ཕ་གི་ལ། དེ་ནས། པ་ལགས་གི་སྤུན་ཀྱག་བུ་མོ་ཡོད་ར། སྤུན་ཀྱག་བུ་མོ་གི་ཆང་ས་ད། last བྱ་བ་ད་ཚང་མ་ཚར་ད་ར། འོ་འདི་འདྲ་ཞིག་རེད་ད་ར། ཨ་ནི་དེ་རིང་ང་ཚོ་ འོ་འདི་ལ་འགྲོ་གི་ཡོད། ཨ་ནི་པ་ལགས་གི་ང་ཚོ་ཡ daddy ཡོད་ར། husband གི། སྤུན་ཀྱག་ལྔ་རེད། བུ་ལ་ཡོད་ད། བུ་གཅིག་པོ་ལ་ཡོད་ད་ར། བུ་གཅིག་པོ་སྤུན་ཀྱག་ལྔ་རེད་ད་ར། ཨ་ནི་འོ་འདི་ལྔ་འདི་ཚང་མ། གཅིག་ད་གྲོངས་ཚར་ར། གཅིག་གྲོངས་ཚར་རེད། བཞི་མཉམ་དུ་འཛོམས་ནས་ཆང་ས་གཅིག attend བྱས་ཤག་ད། འོ་འདི། ད་དེ་རིང་ད་ཡིན་ད་ར། དེ་རིང་སྤུན་ཀྱག་བཞི་ཆ་གི་ར། ག་འདྲ་ཞིག་གནང་གི་འདུག་ད་ར། ཨ་ནི་སྤུན་ཀྱག་བཞི། བཞི་ཡོད་ན་བཞི་གི་མནའ་མ་ཡོད་ར། གཅིག་ང་ཚོའི་ག་རེ་རེད། ངའི husband གི་ཨ་མ་ལགས། གཅིག་ཁོ་རང་གི་དེ་འདྲ जेठानी देवरानी དེ་འདྲ་ཡོད་ར། དེ་བཞི། བཞི་ཆ་གིས་ག་འདྲ་བྱེད་འདུག ། ངས་ཐོག་མ་སུ་ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་སྟོན་ཡག་གི excited ཡོད་ར། ཨ་ནི་མཉེས་པོ་གནང་གི་རེད་བསམ་གི་འདུག་ཨ་ནི་བྱས་ནས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་སྟོན་ཡིན་ད་ལོ། ནང་ནས་དེ་ཕར་འགྲོ་ར། ལང་ག་འོ། ཐག་རིང་པོ་ད་ར། ད་དེ་ལ་ང་ཚོ་ཏིས་རང་ག་བཀག་ཡིན་ར། བཀག་ནས་སྤུན་ཀྱག་ཚང་མ་བྱས། མོ་ཊ་ཚང་མ་རུག་རུག་བྱས། ཨ་ནི་མཉམ་དུ་འགྲོ་ར། ད་དེ་ནས་ཡར་དེ་ལ་འགྲོ་ར། ལང་ག་དེ་ལ་ཏིས་རང་སྒུག་བསྡད་ཡིན་ར། འོ་དེ་འདྲ་རེད་ད་ར། འོ་ད་དེ་ཚོ་བྱས་ཤག་ར། ཨ་ནི། खा ले। हाँ। नरम है भाई, है ना? सनी की गाड़ी एक ही पड़ी थी लास्ट में। अच्छा। हाँ। ཨ་ནི་འོ་འདི་ལོ་དགོང་དྲོ་ལོ་ནི། ང། हाँ, ठीक है? अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ जी, हाँ जी, ठीक है जी। འོ་འདི་འདྲ་རེད་ཤག་ད། འགྲོ་ཡིན་ད། ལགས་སོ་ད། ཨ་ནི་དགོངས་དག་ཚང་མ་ལོ། དེ་ལ་དགོངས་དག་ད་ང་ཚོ་འགྲོ་ཡིན་ད། རེད། ང་ཚོ་གི་ཨ་མ་ལགས། ར། husband གི་ཨ་མ་ལགས། ང་ཚོའི་ཨ་མ་ལགས། པ་ལགས། daddy ར། ཨ་ནི་འདི། ཨ་ཞང་དང་ཨ་ནི་གྲ་སྒྲིག་རེད་ཤག ། ཡ། ཨ་ནི་ཚང་མ། འོ་འདི་ཚང་མ་རེད། मनोज भाई बोल रहे, बोले, "इनकी पीठ पर कोई बैग है।" ད་ང་ཚོ་མི་ཚང་མ་རུག་རུག་བྱས་ལ་དེ་སྒུག་སྡོད་ར། ཨ་ནི་ད་གསུམ། चाची དང ताई དང་ཁོང་ཚོ་སླེབས་ཤག་ར། ཨ་ནི leader ཁོང་ཚོ་ཡིན། Bye, bye करते जा। अरे, हिला, हिला। चाचा ताऊ ཚང་མ་རེད། དེ་ཚོ daddy བྱས་ར། अब क्या खोलने का टाइम है? खजाना। खजाना कहाँ है? कहाँ है खजाना? हाँ। अब खुलेगा खजाना। खुल जा सिम सिम। ये है। खुल जा सिम सिम। है ना? ये एक मामे का, ये क्या? ये 100 ना? ये बड़ी मम्मी की खीर। हाँ। है ना? खुल जा सिम सिम। खुल जा सिम सिम। ये खीर, वाह। ये आ गई। ये है। ये है दूसरी मम्मी की खीर, खीर नहीं, रोटी। रोटी, पूरी। ये तो पूरा पैक है। क्या सील है? हाँ। ये इसके बाद ये है बड़ी मम्मी की रोटी। अच्छा। ये देखो। ये तो कुछ कलर नहीं है। कलर नहीं है। ये है ना? इसको बोलते हैं बबरू। डालना है। एक मम्मी ने छुपा के रखी है रोटी। हाँ। ये इनकी रोटी। एक, दो, तीन, चार। और यहाँ है सब्जी। आलू, आलू तरकारी, वही। डाला? क्या पता क्या करना है। वो दोनों बंदा तुम ये कर। ཚང་མ་ལོ། འདི मामा ཚོ་གི་ནང་ནས་བཟོས་བཞག་པའི། སོ་སོའི་ནང་ནས་བཟོས་བཞག་པའི प्रसाद འདུག་ལོ་ར། འོ་འདི་ད་ར། ཨ་ནི་ད་ཞལ་ལག་འདི་མ་རེད་ད། འདི་ཞལ་ལག་མ་རེད། ཞལ་ལག་ད माई वाल གཏང་གི་རེད་ར། དེ་རིང་ཉིན་མ་དེ་ལ मामा གི་མིན་ད་ར། ཨ་ནི मामा གི་ནི་དགོང་དྲོ་བྱེད་ར། ཨ་ནི माई वाला धाम lunch གཏང་གི་རེད། འོ་འདི मामा། དེ་རིང་འོ་འདི मामा གི། ཞལ་ལག་གཏང་ཡ public ལ། གཅིག་མོ་གི་པ་ལགས་རེད། གཅིག་ང་ཚོ་གི daddy ཡོད། འོ་འདི་གི། ཨ་ནི་གཅིག་འདི ताई རེད། འདི་ཆེ་ཤོས་རེད་ར། ཨ་ནི་འདི་འབྲིང་བ། ཨ་ནི་འདི་འབྲིང་བ་ར། ཨ་ནི་འདི་ད་ཆུང་བ་རེད། བཞི་བྱས་ཚར། ཨ་ནི་ལྔ་པ་འདི་དེ། ལྔ་པ་གི། ལྔ་པ། ཆེ་ཤོས་འདི་གྲོངས་ཚར་ར། पहले अंदर खीर दीजिए। एक बार 10 लेंगे। हाँ जी, अच्छा। रोटी कौन प्लेट ले, मेरा नहीं, सब बल्लू है। दमे यार, क्या क्या पकड़ाई है इस। ये भी तो डाला हुआ है। अबे, अच्छे आ रहे कि बुरे? बहुत अच्छा आ रहे हैं आप। हाँ, बहुत अच्छा। भेजना हो मेरा रे। नहीं, नहीं, अच्छा आ रहे, अच्छा है। ད་ལྟ་ད་ནང་ལ་སླེབས་ཡིན། ད་ལྟ་ད་ཆུ་ཚོད་ག་ཚོད་རེད་ལབ་ན། ཆུ་ཚོད་ 11 ཡོལ་ནས་སྐར་མ་ 15 རེད་ཤག་ར། ལགས་སོ་ད། སང་ཉིན་མཇལ་ཡོང་ར། སང་ཉིན། བྱས་ཙང་སང་ཉིན་ཐུག་ར།